Ah, laju petir, petir kela ni. Ah, rungkat lagi dah. Apa lagi nak dijual gini? Oi, Amir. Mama lah balik. Apa-apaan kau ni? Aku bertahun-tahun jadi TKW, kau cuma dapat rumah model mak ini, dendeng kayu, sengnyo cak ini. Oi, Amir, dak tahu lagi aku ngapo pacak bertahan samo model mak kau ni. Kan sayang. Astaga, men cak itu aku dak usah transfer-transfer lagi lah. Jadi kau kubelike rumah subsidi. Ah, rumah subsidi mana paten? Bukan level aku, sayang. Tapi ini rumah subsidi premium. Oh, aduh. Aduh, kita jenguk. Sudah. Ayo, kita jenguk sekarang, ya. Ih, sayang nian aku. Setelah terjual lebih dari 500 unit rumah, kini Dwi Kencana Utama menghadirkan klaster spesial edisi Premium Series yang berada dari rumah subsidi lainnya. Lokasi di depan, spek bangunan lebih kuat dan kokoh, full batu bata, desain lebih modern, rapih, dibangun dengan sepenuh hati. Fasilitas umum lengkap, gerbang, taman, jalan utama super lebar, lapangan futsal, dan masjid. Jangan tertipu DP murah. Ingat, rumah yang kamu pilih akan ditinggali seumur hidup. Dwi Kencana Utama Klaster Premium Talang Kepuh Tanjung Barangan, rumah komersil pun insecure dengan desainnya. Rumah lah belike. Iya, Yang. Model mak kau ni. Hah? Motor dulu coba. Ngapo aku galak? Rai dak pulo belagak. Ih, jelek nian sih, memang dak katek belagak-belagaknyo. Ngapo lah, ya Allah. Kalau kau disuruh milih misalnya, eh? Heeh. Milih aku apa mobil Rubicon ini?